Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. «Әәмшг уга сән чинртә хаалһ» келн-улсин төсвәр давсн җил 160 автозам болн нәәмн тагт ясгдв. Ясгдсн хаалһсин 140 һар дууна хаалһ региона болв. Энүнд Элст — Арзһр — Минеральные Воды адрута хаалһ орв гиҗ Хальмгин Толһач зәңглв. Дәкәд болхла 117 хаалһ болн 11 тагт ясгдхмн гиҗ Толһач темдглв. Көдлмш Городовиковск — Яшалта, Яшалта — Солёное — Дивное, Георгиевск — Будённовск — Улан Хол, Яшкуль — Комсомольский — Артезиан хаалһсин участксар көдлмш эклв. Һол төсвсин дунд Р-22 «Каспий» автозам икдүлҗ, энүнд дөрвн машин зерглдәд йовдг хаалһ кегдхмн. Энүнә хөөн хаалһин җисәнә әәмшгнь болн энд болдг аюл баһрхмн. Цаһан седкләрн хәләлцҗ, шин медиа болн талдан келн-улсин җирһл-бәәдл тускар келҗ өглһн. Межэтническ журналистикин гильдин президент Маргарита Лянге таңһчин олна үүлдәчнрлә, келн-улсин диаспорин элчнрлә, номтнрла болн журналистнрла харһв. Олн дунд нер туурсн блогер долан хонг болһн медиа аһуд кесг әмтн хәләсн цуглулна. Келхд, Лянге «Национальный акцент» төсвин көдлмш һардна. Долан хонг болһнд видеохостингиг 15 сай әмтн хәләнә. Дәкәд болхла гиич Хальмгт үзсн тоот таасгдсн тускар келҗ, цөөкн таньлдҗах роликүд мана региона тускар бичх зурата. Ямаран төрәр энүг күцәхиг эн харһлтд орлцсн улсла күүндв. Үндсни театрмудын фестиваль ирсн улст йир таасгдв. Хойрдгч өдр хәләһәчнриг «Ромэн» Москван театр эврә билгәрн байрлулв. Артистнр «Цыгане России» эврә таньлдулһна көгҗмин наад авч ирв. Эн сойлын учреждень 1931-гч җил бүрдәгдҗ, нарт делкә деер чигдүдин урн саңта һанцхн театр болна. Хальмг Таңһчар үүлддг мөшклһнә комитетин коллектив Алдр Төрскән харсгч дәәнә җилмүдт фашистнрин һарас әмән геесн партизанмудт болн бәәрн улст нерәдгдсн көшә цеврллһнә субботник давулв. Мемориал Элстин ар үзгт Һашун салад бәәнә. Энд 1942-гч җил фашистнр 800 һар партизанмуд болн бәәрн әмтиг хаҗ алсмн. Ведомствин көдләчнр хог-бог хурав, көшән ул болн бордюр цаһалв, цецгүд өргв. Офицермүдин темдглсәр, энүг эклҗ күцәхләрн цуг көдлмшиг цевр ухан-седклтәһәр давулв. «Абилимпикс» чемпионат Хальмгт эврә көдлмшән эклв. Харти Бадиевич Кануковин нертә Элстин багшнрин колледжд көдлмшин харһлт давв. Энүнд эрдм-сурһулин болн номин министерствин, социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министерствин, Элстин администрацин элчнр, «Медрл» Хальмг региона әңгин лектормуд, багшнр болн региона дунд профессиональн сурһулин учрежденьсин оютнр орлцв. Доладгч дәкҗ давҗах профессиональн эрдмин келн-улсин чемпионатын региона девсң эрмдгтә болн эрүл-мендин халхар ямаран нег өвчнтә улсин дунд давулгдҗ, Өрк-бүлин җилд нерәдгдҗәнә. «Өрк-бүл — күмн әмтнә әәмшг уга болн җирһлһнә фактор» нерәдлһтә харһлт көдлмшин күүндврәр давв. Энүнд орлцачнр эврә ухан-тоолвран медүлҗ, шунмһаһар орлцв. Марһана орлцачнр 11 янзар дөрлдҗәнә. Президентин платформин «Россия — страна возможностей» төсвд 50 һар орлцачнр дөрлдҗәнә. «Тюльпан трейл» олна урлданд орлцтн гисн үрвр Хальмгин бәәрн әмтнд кегдҗәнә. Энүнд хаҗуд бәәх регионмудас ирсн гиичнр бас орлцхмн. Гүүдлин хаалһ цецгәрлҗәх теегәр 5, 11 болн 22 дууна хаалһар давхмн. Энүгәр гүүҗ теегин сәәхниг, ик кезәнәс нааран хальмгудын асрҗ йовсн дөрвн зүсн мал: темәд, хөд, үкрмүд болн мөрд үзҗ болна. Волонтермуд болн эмчнр гүүдлин орлцачнриг хаалһин ут турштан даахмн. 10 часла КСК «Тотем» районд, ГАИ-н Ставропольск постын өөр эклхмн. Балһсна администрац Иньгллт паркас авн хурх һазр күртл мөңгн угаһар күргхмн. Автобус өрүн 8-нәс авн 8 час 30 минут күртл көдлхмн. Керг-үүлдврин хөөн орлцачнр эврә дурарн гастро һәәхүлд одҗ, темә унҗ, мөртә бәрлдәнд орлцҗ чадҗана. Иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.